Reipasaona deita ta a rei ta, tazâ ta topic he châ khai lei kaw ta pahno na ta, zâkha kei chôta ei struggle haipa, ei tei ngâlâhpa, ei fight ngâlâhpa châta, tazâ ta eima rei awpa he, nâmo chôta, pakha ta khoh kha la vaw note down mu va, nama vaw note down vei khiahta la pahno tlâ vei ei chi. A pasihpa kaw na ta, ei thei ta hawhta chatli ta vaw rei chhuah na ta, châ la comparison zy, pakhona zy, he lâta chavei ta châta pakhona ta zy kha a teaching aw ta ei sie awpa he ta, tawhta la he ei tah hawhta a sermon pangaipa mei ta ma, he preaching a y aw ta ma aw tyhpa hawh kha la tazâ la vaw châ leipa aw ta, he a pachu tlai ta pachupa, A AW B, A B C eima pachu tyh hawhta teaching ei pie aw na he ta, nama pachâ thai na vaw haw mu sie na ta, a chatli thei chaina ta, a chhôhna deikua la chatli tu khiahta la pahno thai pi ta bei chipa kaw na ta, vaw rei na ta, nama vaw pahno thai na ma ngâ na pangiasa na ta, tazâ liata he a hluh via la pipathi hapa a pachâ ta, pipathi ta pao hawhta a pachâpa nama châ ma, pipathi ha tlôh ta pao mâh leipa, pipathi ta pao tlamawpa y tyh pi ta, pipathi ta pao mâh rai rai leipa, pao a chhuah rai rai leipa, no, hawhpazy y tyh pi ta, pipathi ta pao na ta pao lei chhao ma ta a pahno mâh leipa, na zydua châta, eima zydua châta na châ ei ta he vaw reih khoh kaw na ta tazâ he. Cha dei châ lei ta atahmâ tazâ ta reipasaona adyuh dâh ei vaw reipa na la, principle sai, law sai ma tahpa. Kha, ngiapâna lei liata chhao su nano lâta vaw apply la, apply thei kha, a universal kaw na ta kha vaw reih khoh kaw na ta. He pachu pano aw ei ta, ta na eima puana chyu aw khai ta na. Tao chaimâh, tao chaimâh, tao chaimâh, office lia taopa na, teipa na, kheihta eima pahno thai aw tahpa ei khoh tuh na ta. He na ta vaw tei na ta, na ta, tazâ eima topic rei aw he, reipasaona adyuh dâh, Mara liata la ama reipa, reipasaona adyuh dâh tah he, kei chhao ei kei reih nawpa, kei chhao ei vaw struggle ngâlâh tyhpa, kei chhao atahmâ ta vaw tei na, pahnie thei vei na ta, ei tah ngâlâh tyhpa, a formula ei vaw pahno tawh chhao chi la, reipasaona mai mai ta na tiah khao vei na tah he, confidence thana pi ta na, aw, khâ rai châ sala, MC châ sala. Hiahrina kha, apa, invitation a chô kha vaw moh la, ei reih mâh leipa châ na ta he. A screen share liata pa kha vaw moh la, ngiachhie ta hiahrina ypa na kha. Khazia maw kei he ei chi lei kawna su. Aw, chi lei kawna su vaw tah na khata example ta vaw reih sala. Sahma su ma châ ma, chyhsa kyh reithai kha châna ma châ ma. Kha kha châ thei cha na. Na chi leina su kha la vaw ngia la la. Su liata ei pao chanei ngâthlâh tyh. Chu, cha cha hiahrina y theipa châ. Sânona liata ei tao tyhpa hmo phaleipa, chanô chapaw châna ma châ ma, sahma, drugs, hmo paru, he ha a sô thei leina, pôhpazy, leiba hnei hawhpa. He ei pathlie ha khiah maw tah na ta ei tao heih tyh cha maw, ei taihna sa kaw khiah maw tah na ta chu. He, vaw pipathi ha chi ta hmo phapa pahno chi ta, na deikua la tao a chhuah chi ta, tao thei lei chi, kha kha nama y tyh na pangiasa na ta, sâthôhna kha, ei vaw pao heih tyhpa he, ei pipathi lei vâta ma châ haw vâ ei tah tyh. Ngiapâtuhpa na eima buana na vaw châ vaw he, a topic chaipa châ na. Eima râh lia chu eima hlâ tyh na ta. Tazâ ta ei vaw reih aw he, a universal kha cha haw la, he, thyutliana deipa kha, a luh chai tawhta a hawti chai taihta ama thei khai aw, tazâ ta principle eima rei awpa na la na. Ei vaw pao tyhpa he, ei pipathi lei vâta ma châ haw vâ ei tahpa hiahrina hnei tyh ra ma. Thokha la vaw pipathi ei ta, ma thlih chô ta, lam kaw vaw lâ chaimâh, vaw bek chaimâh, vaw tao tia chaimâh ei ta, ei kha, lô a chakhy ei ta, lô a chapi tlamaw ei ta, pao tlamaw ei ta, pao pathlô ta ama reih. Kha lia duah kha na y tyh ra ma. Kha, ei pipathi ha ma maw, khazia ma heta ei y la heih chy, tahpa pachâna zy eima hnei tyh ngâ kaw na. Kha kha na châ ra ma, ei kha na pao tlamaw vâta. He he ei reih khoh kaw la, pao tlamaw ha vâta châ chhao châ theipa ta, nama châ chhao ta, keima châ chhao ta, hmia lâ daihti eima kaw siena liata he. Ngiapâtuhpa dei eima reih thei chai tyh na châta na, châ la, na vaw pipathi chi ta, Superman na châ lei cha. Pao theina, a hlua tlamaw theina, tao tlamaw theina na hnei tyh aw. Kha dua su liata kha tazâ ta topic eima rei peimawh kaw na ta vaw reih khohpa na ta. Sâpalihna liata, keima ta hmo phaleipa he a hao kaw tlôh na ta, ngiapâtuhpa hluhpi ta he eima reih tyh na, kei chhao châ ra. Moleina he ei hao kha cha, na hao tyh aw. Na deikua vaw tao heih tyh tlôh na ta. Kheihta ei pahnie thei vei na, ei bua dâh tyh la kha. Pipathi ha tlôh na ta ei pao chanei ha kaw dia maw. He, a pakha ta vaw nahthlie mu va. A topic tazâ ta eima rei awpa na he, a topic a solid kha cha sai la he. Kei chhao ei reih theina châ la, ei hro liata tlô ta teina, struggle nata tei laina ma na ta, kei chhao liata vaw tlôpa na zy reipa châ vâta châ na. Khai, he la riahpha kaw ta hmo hmeiseihpa sai na ta ei reih ngâ. Vaw reipa ta eima sie la aw kha, kha, reipasaona adyuh dâh ma eima tah ma. Reipasaona adyuh châ liata, adyuhna liata, hmo hro zydua hlâ chhao ta ma ta, a peimawh via chaipa ei tahpa sâkha. Peimawh chaipa la tah ngâh leipa na kha la, a peimawh a top 3 cha chu e liata sâkha ei reih khoh kaw la vaw moh mu va. Y nawpa su dopa liata ypa he. A ta via, Bible tawhta vaw reih pi na pahno thai la haw. Na y nawpa su dopa liata na y tyh lei vâta kha reipasaona a, na y lei nawpa liata na y kha la reipasaona a tiah thei vei, a pahnie thei ra vei. Anano dâh lei. Ta via vaw moh tita, Bible tawhta vaw rei na pahno la haw. Keimo ngiapâtuhpa nazy eima chi lei chaina châta pahno ta hi na. Eima y lei nawpa liata eima vaw y ha tita hi, reipasaona tiâ thei tyh pi. Kha, na thatlô leina su, na chi lei kawna su liata y ngâ thlâ lei la. Na, daihti ruapa hnei hluh lei chi cha. Ma daihti ruapa hnei hluh tua. Kha he liata hi, Biesozy bo 16 châ 27 na he TLB translation liata vaw moh ta, Mongyuh reih lâta vaw moh la. Idle hands is a devil's workshop. Idle lips are his mouthpiece, tah ta. He ta Mara reih ta vaw palih ta na. Tao awpa hnei leipa ku he Sâtâ raihriana ku châ ta. Ama hmaozy cha hmo do leipa reina châta châ. He hi a peimawh tah la na, tawhta za moh he la. Yna su do leipa liata la hai a byuh tyh. He vaw ngia mu vâ. Na yna su a do vei khiah la na, integrity pa he tawhta kha za ngiachhie na kaw rei ha pi ta. Na yna su a do vei khiah la na hai ngâ la haw cha he. Ama sai chai na. Na yna su a do vei khiah la na hai ngâ la haw. Sâkha, bie dopa he a reih thai leipa hawh tlu ta châ tyh. Na, eima zu vei he aw, hmo dopa a tao thei hra vei. Na yna su a do vei khiahta la. He vâ ma ma y nawpa su liata y hi a peimawh tah la, na y lei nawpa su liata na y khiahta la. A picture lia kha moh chi ta, the right place, the right time ta hi. Nama pachâna vaw hmâ la vaw patu pa lo la mu vâ, chata vei khiahta la patu thai vei chi. Y nawpa su dopa liata y hi. Ngiapâtuhpa nazy ta reipasaona eima piana, reipasaona eima dyuhna liata, reipasaona pahnie dâh rei ma na la he, reipasaona adyuh dâh nei rei. Ta via a châ lâta ei vaw pakaw la. Yna su Y nawpa su dopa liata y hi vaw papeimawhsa tua su e, ta za hi. Eima y nawpa su do hi tlua thai sila. Ta via eima y nawpa su lei vaw rei na ma. The right place, the right time ta hi peimawh kaw ta kha vaw rei kha kaw ta. Samuela sânona bo 11 eima reih tua, bei Davi hro ta ta eima chu tua. Kô a vaw thaona liata, abeizy adyuh awpa ta ama pua tyhna daihti no na chata Davi ta Zôaba cha tua ta. Davi kha bei châ bâ ta, adyuh daihti liata, ano kha thathi ta a pua ha leipa, khe, apa kha ma kha, Mara aikha lâ ta ma kha. Kha a vyuh ta tua kha. Ngiatuh raihriana liata na vyuh ta tua thaipa na rai rai pha chyhsa châ ngai vei ngia mu vâ. Vyuh ta chyhsa tua ngai châ vei. Vyuh ta tuapa na he chyhsa pha châ ngai vei. Abeizy adyuh awpa ta ama pua tyhna daihti no na chata Davi ta Zôaba cha tua ta. A chyhsazy nata Izarei mo zydua chhaota. Amona pathlazy cha pahleipadia ei ta, Raba khih khô ei ta, Davi deikua cha Jerusalem liata y ta. Kha, eima za reih via. Zâlâ ta a rakhô tawhta Davi cha thyu ta, abei o chô lâta vaw ta, o chô tawhna chata chanô pakha a ngâ a sipa kei hmô ta, cha chanô cha chhithai ngaitapa a châ. Bei Davi kha moh hlâta ra u, bei châta abei nazy ama dyuh daihti ta la, sua vaw tla ta, sua a vaw tla khai ta lâpizy vaw tao pathai ta vaw pha nai ta hi, bei na la, talailih zy ama pua thei tyh ta hi, commentary nama reih ta na. Kha daihti no ta kha bei na la chyhsa chho aw ta, adyuh aw ta, ama pua thei tyh daihti, ama pua tyh nai ba. Bei na vaw puana zy lâpi, ama sahlaona zy, ama thathyu tyh nai ba na. Kha daihti no kha bei Davi kha a tha vaw thi chai ma ta. Chyhsa ano vyuh ta Zôaba kha tua sa la general ta. Ano deikua la Jerusalem liata vaw y ta. Kha kha, o ta liata ypa Jerusalem ta y kha ano châta la kha ma bei yna tlâh vei nai ba na, bei châta y nawpa su châ cha. Ano deikua la ta, khata a y moh la hlâ ha kha, a kaw khei khâ lai ta chanô ngâ sipa a hmô tlai mawh ba. Eima y lei nawpa su liata eima y tita hi na, hmo pha leipa eima pahno thei khiah cha la he. Ngiathli tua ra, ngiathli tua ra u. Davi deikua cha Jerusalem liata y ta, tahpa ta Bible ta miah chho ta. Chanô chata Bathsheba ngâ a si ngâpa, a hmi pha ta kaw, chanô hmi pha kaw a kei hmô, tahpa Bible ta miah chho ta. Kha thâtih kha nama kei moh nama khiahta la. Cha tawhta bei Davi ta a hmotaopa, a y lei nawpa su liata vaw y ta, a y nawpa su la bei châta, bei na ama dyuh daihti liata, he battlefield liata y aw kha. He liata a room liata vaw la. A room liata vaw y la ta khata kha, khâ ma hmô ta khiahtala, a hmo hmô lei awpa, a hmo pachâ lei awpa, a hmo tao lei awpa hmô ta a vai thei khao vei nai ba na. Chata khâ ma tao a châ nama zy rei nama khiahtala, bei Dâvi khiahta Joab, Uria kha aw ta, a short-na ta vaw rei sala, Uria kha aw ta, sahma padosa ta. Chanô Bethseba kha saw a phao ha vâta a moleina hmotaopa kha khu a chhuah nai ba thata tei ba ba. Cha liata a bie reipa nazy kha va moh tua rai u he liata mo la. Dâvi chata a chyhsa tuapa hnoh chata, Uria a thi tawhta, news, report vaw tlô ta, report vaw pietuhpa kha, a kei tua palie heih ta chu na. Chanawhta, hlâ kha rei cha Dâvi chata a chyhsa tuapa hnoh chata, Joaba hnohta heta nata kei rei teh. Hezy heta na palôhrupa a ly leipa ta chapa ysa hlei kha sy. Zaozi chata ahy hmâhta panano tlô va. Thapi ta khih cha adyuh ula, parao teh u, tahpa ta pasyu ta, he liata pasyu ta ti encourage tahpa ma ta nama ngâ rei la ta la. Moh tua rai u, a hmotaopa a pha leituh, pha tlô leipa ta, a yna a su khao leipa ta, a hmotaopa a do hra leipa ta, he liata thlalôhna bie a reipa nazydua he. Khazoh ta châhrasala Dâvi hmotaopa cha Abeipa palôh palysa leipa ta, a hmotaopa khata kha Khazohpa palysa vei ta mo, a y, he liata vaw rei kha la na, he liata vaw rei kha. A y nawpa su dopa cha khâ ma? Battlefield liata a y bâpa cha. Adyuhna liata bei daihti na ama puatyhna daihti liata pua awpa châna ta vaw pua khao leipa ta, a liata tlâ vaw y mo la. Khata a vaw y mo leipa kha ano châta daihti a pha leipa a vaw pahy chai ma ta. A pei ta kaw la, bei Dâvi Khazoh sathaw thupa, Khazohpa palôhru phaohpa, Khazohpa chipa na vaw châ vaw. A yna su liata a vaw y khao leipa ta, a y nawpa su dopa liata vaw y khao leipa ta kha. Khazoh ta a hmotaopa hmô khai la ta, a hmotaopa nazydua pahno khai la. Ano deikua la, anano ei ta kawpa, phapa ta vaw pachâ mo vâ. Bei Dâvi hi, hmotaopa bâ no liata pi tyh ta la hrosopa ta nai ma. Khazohpa aw thei tyhpa, Khazohpa a chhy tyhpa, quiet time la tyhpa, worship leader châpa he, bei châpa he. A title hluh nai ba. Chata cha hawhpa chyhsa pha kachâ hapa, Izarei bei chaipa, na Khazohpa palôhru phaohpa, Thlahpa Pathaih ta bie lâpa, hmo tao thei kachâpa kha, a y nawpa su dopa liata a vaw y khao lei ha ta la, reipasaona tyh thei bie khao vei la kha. Reipasaona la a tyh la a tyh ta ra, pahnie thei khao vei tahpa Bible ta miah chho ta ta. A hmotaopa a châ châ la Khazohpa palôh tlâh lei theina kha na. The right place, the right time. Su dopa ta daihti a dopa. Kha nawhta hmo ei palôh na pasisa kawpa hmo sâ kha la. Moh tua rai u. Bei Dâvi kha Jerusalem liata y na. A y nawpa ma mo châ ma Jerusalem kha. Bei na ama pahâ nawpa su, bei cha a y nawpa su na cha. Ano deikua a y nawpa su liata, a daihti liata y khao lei vâta kha, a y nawpa daihti, right place, right time eima tahpa kha na. A daihti kha a yna a vaw do khao lei ha ta la. A pei thei da la. Khazohpa ta chôta ma ta a vai thei khao lei khiah ma ei tah, pachâna thata mai hnei vaw. God's protection eima tahpa a y khao leipa lô da la. He tawhta Khazoh ta a ry ta khi la rei heih sila. Eima y lei nawpa su liata vaw y khao leipi ta. Eima y nawpa daihti ta, eima y lei nawpa su liata a vaw mil khao lei ha ta la na. Khazohpa ta he, reipasaona a rasai thei aw ta. Tha miah patlô khao vei khiah ma ta ngâ thei ngâ taihta reipasaona dyuh thei ma pi. A pei thei da la he. Kha, bei Dâvi Jerusalem liata a y nawpa su ta la châ hlâ hra na Jerusalem kha, ano deikua la kha daihti no kha bei nazy adyuh awpa ta ama pua tyh daihti no châ ta. Abeizy adyuh awpa ta ama pua tyhna daihti no chata Dâvi ta Joaba tua sala, aikal a vaw tua sala chu he. Kha daihti ta liata bei Dâvi ta kha hmo pha leipa vaw tao tahpa Bible ta miah chho na. Kha, Zawba bô 34 châ 21 châ 22 nama rei khiahtala. A mo cha chyhsa yzie chô ta khai ta, a kei chakâna zydua a hmô khai. Zohna y leipa ta thina no palih y hra vei. Moleina taotuhpazy a nyu nawpa cha a tahna. Khazoh ta a hmô thai theina chavâta chu, tazâ liata nâ nata kei, reipasaona eima dyuh nawpa chaichhi peimawh chaipa la, na y nawpa su dopa kha vaw papeimawh chai ta. Kei zy y nawpa su dopa papeimawhsa chai, a peimawh da la na. He hi reipasaona eima dyuh eima weapon pha chaipa sâkha la châ la he. Eima pahâna su hi pakhâ ta mo a byuh cha, a byuh kaw tu hi na, a peimawh kaw cha. Na pahâna su, na comfort zone kha a nuam ta kaw pi ta, khâ ma tao chô leipa ta eima y tyhna su hi. Reipasaona eima dyuh thei leina su a châ kha cha. Ngiata moh vâ, reipasaona dyuh thei leina su châ tyh hi. Jerusalem nata y ta ra bei Dâvi kha, a y nawpa su nata daihti a su lei vâta pa nai vaw. He peimawh ta la pathu kaw hi na. God's protection Abeipa ta, a vaina Abeipa ta khâ a chadô lâ tyhna kha, a y khao leipa ly kha, eima y lei nawpa su liata vaw y ta hi. A châ la na y lei nawpa su liata na y vei khiahta la, na, ano kaw tyh la Khazoh chôta kha lia kha miah ypâ vei khia ma tah ngâ taih ta hi, na reipasaona dyuh thei tyh pi la he. Chavâta chu tazâ liata peimawh kawpa sâkha la, eima y nawpa su dopa liata y tyh tua su. Cha chu reipasaona a dyuh nawpa chaichi hmiatua chaipa vaw rei khao châ chu na. Kha eima zu vei he aw. Bei Dâvi kha Jerusalem liata y ta, Zawsi pahno chô pi ta, Zawsi deikua la Potiphar o liata y na. A picture lia moh khai la haw tita eima rei tua. Châhrasala noh kha cha a raihria awpa ta, Zawsi cha a raihria awpa ta, he daihti no ti nama moh khiahta la, khâ ma tlô eima tah khiahta la. Zawsi kha Khazoh ta byhnâ pietuhpa vâta kha. A yna lia maih ta Khazoh ta ypâ vâta kha, byhnâ pietuhpa vâta kha, Potiphar chôta ma ta a hmo hneipa zydua, o lâ khia, lyu lâ khia, hmo to zydua a ku liata pie khai ba he. A o chô lia kha la bei hawtuhpa la kha. Chanô ta khâ ma tlô ma tah khiahta la, kha eima rei aw. Châhrasala noh kha cha a raihria awpa ta o chhôh lâ a kei ngia ta. Cha liana chata ama o a hâpa rai ahy hmâ y leipa ei ta, Potiphar lapinô chata, “Na zia khei teh,” tahpa ta a chysia patu ta, ano chata a chysia cha a ku liata siesaipa ta a râsai ta, puasai ly hawhta. He ei pachâna pasisa daihti la na reih tyh ta, Zawsi dei Khazohpa a chi kaw vâta na moleina kha a râsai thei ama tah tyh. A do la, a do, but a do vei tah tlâ na. Ano deikua la, bei Dâvi chu kha ngiatua rai, Khazohpa a chi kaw ma mo, sathaw thupa. Khâ ma châ lei tawhta Goliatha thietuhpa, Khazoh Thlahpa Pathaih ta bie lâtuhpa, na, hrosopa tahta ama rei ngâpa cha. Theithaipa chu châpa la kha bei Dâvi kha. Chatlupa ta Khazoh ta a taopipa a title pha kaw kha a yna su a vaw do khao lei ha ta la, Bethsebi ta la. Bethsebi ta ma parai vei, parai byh vei. Ano ta tlao parai la kha hmo pha lei kha. Zawsi deikua kha la pachâ ti chai ma ta ngia la tu rai u. Ano a permanent o lia châ ngâ vei, ano kha ano amo hôtuhpa, a raihria awpa ta nai vaw tlâ kei pua ba. Kha daihti liata kha vaw vote ahy hmâ y tlâ vei khiah ma tahta pahno tlâ reipasaona kha a tyh aw ta cha pahno tlâ lei rei vei. Bible ta moh la ta ahy hmâ y vei tah la cha. Chanô ta vaw vote ta Potiphar lapinô kha khâ ma vaw tao pahno pi, rakhô liata ma phei zy ma vaw thlie lai ta khâ ma vaw tao pahno châ vei na. Kheihta hi ama reina châ chi la, chapaw na pahnie palôh ta, pachâna pahnie awpa ta perfume zy na, perfume ropahâ zy na thata na, kheihta ma cha a spray ta zy ama rei tyh, a dâ leipa pahno leipa ta. Khata rakhô liata a vyva ta ngâ kaw zy pahno châ vei na. Ano deikua la hmo sâkha sia kawpa deikua la, na zia khei la a parai kha, a picture lia moh zy a parai kaw nai ba. Ano deikua la, anano ta kaw la. Zawsi kha chapaw châ hra ta, chyhsapa châ hra khata. A chi ta vaw y la cha, khai. Keima viasapa dei zy la chai sala na. Parai ba vei ma ma. Na parai tei, na parai tei, tala thei ma pahno thei châ vei kha kha ta ma. Kha, a yna su la kha, a do la vâta kha, a raihriana su, a hmotaohaina su châ la vâta kha na, anano ta kaw la, reipasaona vaw tei ta a râsai thei la ba. Khazohpa a china kha la kykha châ sala. Ano dei a yna su a do ta kha, kei lei palôh hria cha la. Zawsi ta kheihta ma chu vâta chu, Zawsi ta reipasaona a dyuh theina la Khazohpa china vâ cha, Khazoh bie a pahnona vâ cha a dyuh thei. Kha liata vaw baituhpa peimawh kawpa sâkha la, a y nawpa do ta lei y vâ la châ la he. Eima patu thai ta tu, na zia khei teh, a parai kaw via kaw lia, a via kaw para sâkha. A pi hra tlai moh tu. He liata sâkha sia kaw, eima yna, moh tua rô, bei Dâvi Jerusalem liata ta, Zawsi Potiphar o liata. Ama lyu lei kaw, a comfort zone liata, Zawsi deikua a raihriana liata. Bei Dâvi kha moh tua rô, a pakha pakha ta eima compare na ma tuh na. Bethsebi liata bua, na chanô liata bua paly. Zawsi chu kha, Potiphar lapinô ta na pabua, na. Bei Dâvi chu reipasaona tyh la hra. Reipasaopa tyh la hra. Zawsi chu reipasaopa ta a y paly hra, ama do phi ngâ kaw nai ba, na ama do phipa kaw nai ba. Bei Dâvi deikua ta la a râsai thei vei, a phei hleikhô ta liana cheipa nai ba na, Uria thiepa nai ba. Bei Zawsi deikua la a râsai vâta a tâna o liata ma khô. Hmo do leipa, bei Dâvi deikua la hmo do leipa hmô thai khao vei. Abeipa sathaw thupa tlai kha, a mo a zoh kha lu. He he ma ma ei pachâna thata na pasi la, kei lia chu châ tyh ta na. Ei y lei nawpa su liata ei vaw y ha ta la, eima khâpa mo a zoh kha châ la he. Hmo a dopa a do leipa a hmô thai vei. He a do nama tah hra ma. A ngiatuh rai. Nama y lei nawpa su liata nama y pathlei khiahta la, nama mo a zoh kha châ ha. Eima thlahpa discernment eima tah, eima thlahpa lâta awareness a thatlô lei ta tyh la. Khazohpa mohmô ta moleipa, molei ngâ vei, Abeipa mohmô ta hmo phaleipa hmô thei la. He peimawh ta la na. Eima yna su do ta leipa vaw y ha ta la reipasaona. He sa kei vaw rei kha kaw la. Na yna su a do, a do ma, a do vei ma, a do hra sala, na yna su a do hra sala reipasaona tyh la paly aw. Na yna su a do lei chôta na tyh la paly hra. Ano deikua la reipasaona eima pahnie theina pahnie thei lei la na. Eima yna su a do, a do lei ti. Bie rei kha cha la he. Vaw ngia tyhtuh rai u, example ta eima rei hei aw. Chyhsa kyh reithai kachaipa na châ ma. Na hlâta kyh reithai viapa na kiapa lâ vâ tyhtuh rai. Âmo hlâta na reithai via hei aw. He hmo yzie nai pa châ pa na. Rei tia ra va na, vâta chi ta, vâ tyh chi ta, na hmô liasa ma kha aw chi ta, na, Abeipa chana vaituhpa châta phala awpa na chôna ta ngâ aw. Abeipa reina sala ngâ hra na. A dei chai. A châ châ lâta kheihta ma, kheihta ma vaw rei, vaw rei, vaw rei ta, pahâ chaipa lâta na pua ta palyu aw. He anano ta la. Vaw ngia tyhtuh mo vâ. Bei Dâvi ta Khazohpa palysa khao vei. A hmotaopa, a yna su a do lei vâta, a yna su a do lei leikô ta, a hmotaopa do hra lei ta Khazohpa palysa vei. Zawsi deikua la, a raihria nawpa lia tlâ y ta, a hmotaopa tlâ y ta. Chyhsa deikua la palysa vei, ano ta la Khazohpa palysa ta Bible ta miah chho. He tlu ta rônah bu lei cha. Hmo sa kei rei kha, eima yna su liata hi. A tlâ y tyh tua su, eima yna su do. He yna su pha, yna su do pai ta pi, sâkha ta la, cha kha khata lei y, a ru liata ma y ma he la ta kha châ lei kha na. Moleina vaw pi pathi a chi ta. Hmo kei tao chi ta a thai leina, hmo pha leipa ta na pahnotuhpa su kha pangai khao kha. Ta châ chu e. He bei David bie hro ta ta a chupa peimawh kha cha la he. Eima tao awpa eima vaw tao lei ta hi. Kei chô châ rai ba. Office vaw kia lei ta la, eima pachâ na no a do tlâ vei. No na a do tlâ ma mo. Student eima châ ma, hmo kha taopa eima châ khei haw rai hmo taopa cha, y cha khupa y tlâ pi ma. Eima tao aw he la, tlâ tao tyh su, kha kha eima tao awpa eima tao tyh, eima yna su dopa liata eima vaw y tyh chai chata na. He a peimawh kha cha la he. Reipasaona a dyuhna lâ chata miah pa. Reipasaona ta ta na tyh aw, kei tyh ra, eima tyh khai aw. Ano deikua la, eima yna su, eima hmo thai aw na peimawh kaw ta, kha vaw rei kha kaw na ta, hmiatua chai ta. Kawrini bo 10, châh 13, 12 na 13 kha. Nama pasa tao thei nawpa reipasaona, a cha reipasaona chata, a râ nawpa lâpi thlai a tao pa aw. He hmo sâkha ei pahno hei la na. He a pathu châ rai ba. Reipasaona eima tao thei lei awpa, eima dyuh thei lei awpa Khazoh ta miah pie ngai vei. Eima chô lia tlô aw chhao pasai vei. Ano la ngâchhih kha cha he kyh liata la. Na dyuh thei lei awpa hmo cha pie ngai vei cha cha he. Ano deikua la ta ta, hmo anano ta kaw la thiehpa ta vaw rei kha. Eima y nawpa su do leipa liata eima vaw y ha ta la na. Khazohpa ta a râ papua nawpa lâpi a tao la tyh ta ra, kha a râ thei ma pi. He nama vaw ngia tyh hra ma. Nama y nawpa su do leipa y lai chi ta, nama palôh liata hmo pha leipa na châ. Tah la nama pahno la na deikua la na. Pei vei e, tah la ta nama tlâ. Cha chu, ama sei cha chu, anano ta la ma hi. Reipasaona Khazoh ta na tyh thei lei awpa, na pahnie lei awpa hmo la cha pie tlâ vei. Vaw ngia la ta he la Khazoh ngâchhihtuh ha. Na dyuh thei lei awpa cha pie tlâ vei, ano deikua la na. Na yna su a vaw do khao vei khiahta la, a bie pahno hlâ chôta la tlâ na pao aw. Hmo hmeiseih nai châ va. A sâkhana liata la, y nawpa su dopa liata y a peimawh kha châ reipasaona, a dyuh nawpa eima weapon peimawh chaipa ta kei lia tlô. Kha sâ nona eima rei hi aw. A bie a vaw ta pahno awpa a peimawh chaipa châ hi na. Yna su tawhta la sa kei vaw rei kha kaw la, hi, yna su dopa nata ama pakao kaw. A vaw sia na ma la haw. Eima chariah a dyuhna chaichhi peimawh chaipa cha. Pathipalôh liata ro ta pahno thlâh awpa he Bible bie sai lei vaw rei la he. Na pathipalôh phiapa liata ro teh tah châ kha. A bie a vaw ta pahno awpa he hi na, a peimawh dâh lâ, peimawh dâh lâ eima zu tua na. Zisu reipasaona a tyhna sâkhapa kha moh tua rai u, Zisu Mathai bo 4. Zisu chhao keima eima Beipa na pachhatuh chhao kha Sâtâ ta vaw reipasao hmeiseih la na. Noh 40 na zâ 40 kâ vy lei ta vaw y ta, ti doh lei, nie lei a ri thei kawpa thlah nei pangiasa. Cha nota Sâtâ ta vaw reipasao chaimâ ta, Khazohpa Sawchapawpa na châ khiahta la, hmotaotheina hnei la, kha lô he viahchhâ lâta palie sala la, palie sala nie hlâ vaw. Sâtâ ta kha ta vaw tah cha sâ kha Zisu kha. Zisu kha biehnei Khazohpa sawchapawpa, Sâtâ chô liata biehneipa la châ ta ra. No, ano deikua la, ano ta kaw lei hi. Ano deikua chata, chyhsa he viahchhâ deita ta hro aw vei. Khazohpa pakah tawhta bie to a puapa deita tlao ama hro aw, tahpa ta ropa a châ. Tahpa ta ropa a châ tei no. Khazoh bie Bible na rei la ha. Bible bie pahno leipa ta reipasaona a dyuh thai vei, sâkha. Khazoh bie pahno leipa ta reipasaona a dyuh thai vei. Sâkha pahno la, Khazoh bie na pahno khiahtala, kha reipasaona lâ kha na ngia awpa na châ tahpa na pahno thai la haw, sâkha. Cha dei châ lei, Khazoh bie na pahno khiah la reipasaona deita a râsai awpa na châ, hmo phapa châ vei na tahpa na pahno thai la pyly haw. Cha chu nâma na hro liata kha vaw ngia tyh rai. Example ta vaw rei sala pachâ, sahma do ta paw heih tyhpa na vaw pi pathipa na, sahma ama pi pathi ta sahma ama kei do awpa no ti ei pangiasana ta la do hlei kha. A ry vei na tahpa hi ama pahno tyh ta pangiasa. A châpa eima rei aw, sâkha. A bie pahno a peimawh, sâkha la yna su dopa, a sano liata, Zisu chôta ta, Khazoh bie a vaw pahno thei ta la no. Sâtâ reipasaona a vy kaw, a tei nawpa ta a hmâpa la kha hro vaw châ vei. Khazoh bie pyly na a hmâ. Sanona, Zisu reipasaona a tyhna, sanona. Khazohpa sawchapawpa na châ khiahtala, nâma sasyh ta a pathla teh. Ano ta a vâlyuhchâpazy cha pavaisa aw ta, ama ku ta cha chalô aw ei ta, chata leipa tala na phei alô liata na chu pathlei aw na, tahpa ropa a châ tlôh ta, tah ta. He liata a vaw quote pa hi no, Sâtâ ta Khazoh bie a vaw reipa hi, anano thei ta Khazoh biezy vaw pahno chei ra chu Sâtâ hi no. Khazoh bie ta vaw reipasao chai ma ta, Zisu deikua tala, na Abeipa na Khazohpa pasia kha tahpa ropa na châ, tah ta. Bible bie liata pyly ta a chhy heih pyly. Eima patu thai ta tu. Abeipa na Khazohpa pasia kha tahpa ropa châ, a tah heih pyly chu. A bie sai ta la kha Sâtâ ta kha a tei la kha. Zisu reipasaona a tyhna kha, a bie sai, Zisu ta kha, a bie a vaw, Khazoh bie vaw pahno ta. A bie sai ta pyly kha tei la kha, vaw ngia mo va. Reipasaona sathôh a tyhna liata kha. Chatawhcha ahripa chata tlâh sâhpa lâta chhi heih ta, a hnohta khizaw khinarâh zydua nata ama rônahna zydua cha pamosa ta, a hnohta, akhu lâta paopa ta eina naoh khiah chi tala, he hmo zydua he ei cha pie aw, tah ta. No. Chatanata Zisu ta, Sâtâ, a râh teh, Abeipa na Khazohpa na naoh awpa châ, ano deita na chakao awpa châ, tahpa ropa châ tlôh ta. Tahpa ropa châ tlôh ta, Bible liata chatana ta y, Bible liata chatana ta y, tahpa ta Zisu ta Bible bie a pahno kha cha, nâ kei hei no, Sâtâ eima dyuh theina, reipasaona eima dyuh theina sâkha eima chhaichhi peimawh kaw, Khazoh bie pahno awpa peimawh. Khazoh bie reih tyh tua suh. Bible reih ngâ la mo va, reih ngâ la tyh tua suh. By heart za nia ta, Khazoh bie pahno ngâ la tahpa mawh reih tei reih na tyh kha, a vaw join pa la pahno tyh ta, pahno tyh awpa, memorize tyh awpa bâ. Khazoh bie pahno tyhpa peimawh ta, a daihti ta liata hmâ nawpa daihti a vaw lâ tyh cha chu, Khazoh Thlah Pathaih cha vaw remind la haw. So, thyutliapa ta kheihta a yzie a pathaisa aw? Na bie lymâ hawhta a yzie a phapa ta a vaipa ta. Hlazy 119 bo 9. Nâ lâta moleina ei tao lei nawpa ta na bie cha ei pathipalôh liata pachô tlôh na ta, pachô na ta. No, Jawba bo 23 châ 12 kha, Mara reih ta a rao dai palôh tlâh lei kaw na ta, Mongyuh reih ta sia kaw ta, I have treasured the words of his mouth more than my daily bread. My zâ ta ei patinipa hlâta la, Abeipa bie he na kei la pasô via he, ei papeimawhsa via, ei kho via a tahna châ chu no. He hro hi a peimawh kha châ la ha. Nâma liata kha a ngia la ha. Khazoh bie na vâ tyh ra ma, Khazoh bie na kho kaw tyh ra ma, a châ tala, lima khihpa awpa kaw tana by lytuh hi no. Khazoh bie papeimawhsa kha cha, eima patini hlâta ta ma ta papeimawhsa viapa. Aw, ta via vaw reipa cha chu pahno thai pyly aw. He hi no, thiehpa ta vaw rei hia ta, sâkha, Zisu Krista kha cha khia reipasaona a tyhna ta kha, a y nawpa su dopa liata y ma ta cha hi reih thei nai vaw, a y. Khazoh Thlah Pathaih ta kâ vei leita y aw ta a reipasaona vaw no. Ano di kha cha. Vaw ngia tyh tuh rai, a palôh, ano di kha, tahpa ngia Zisu Krista kha, ano deikua la. Ano liata a chi lei chaino chôta kha ma ta no, reipasaona kha dyuh tha thei awpa ta hmotaotheina hnei ngâ la pyly. He ma ma Zisu cha kha reipasaona a tyhna ta kha, a y nawpa su, Thlahpa Pathaih ta a chhina su ta liata la kha, a y la kha. Khata vâ kha ma ma, sâkha ta lei rei kha kaw la, a y nawpa su a dotuh ta kha, a bie vaw pahno pyly heih ta. Khazoh bie vaw pahno pyly, chata cha ma ma a tei pathla thei baw no. Kha, he vaw moh muh vy, a sia kaw ta a laipa na hi, vaw moh tuh ra u. Chachâh lâ chavei lâta kha, y nawpa su dopa liata y. Plus, a sânona liata, Abeipa bie pahno. He hawhta eima vaw tei ti reipasaona eima tia thei tyh la he. Ngia tua mu, Zisu Krista chô kha a châ la kha. Zawsi chô kha a châ la kha. Nâma na hro liata kha a ngia tua rai. Na y nawpa su dopa liata reipasaona a vy la na. Reipasaona kha a chadai la na chadai aw. Chaparai ngâ kaw ra sala, na via kaw na râsai ngâ la ra. A hmeiseihpa ta chu, a pachai ta ngiapâtuhpa na zy hi na. Eima Abeipa bie pahno kha châ pi ta. Anodeikua la eima y nawpa su dopa liata eima vaw y khao lei ta ma eima paona sa ba. He hi, a pachai pahnei la ta tlôna chi, eima vaw pahno leituh hi na. A chavei la kha keima hy ta rai u. Y nawpa su do leipa liata y plus Abeipa bie pahno, reipasaona tia ru cha. Pahno thlâna chôta eima parao chanei ngâ la tuh eima hi. Vaw ngia mu va. Na y nawpa su dopa liata y tlô lei chi ta, Abeipa bie pahno kaw tlô chi ta, na pao thlâ palyu aw. Khazoh bie pahno ta sermon chai ma, sermon chai ma, ama y leina pasu ta vaw y tlamaw ta, chyhsa lapinô tlâ hnei. Khazia y thei la kha? Khazoh bie ama pahno kha châ cha. Anodeikua la, a bie pahno kaw tlô na, na y nawpa su kha a do palyu vei khiah la na. Hei ma pachâ chai ma ta. Idea vaw na ei ly da la na, ei ngiapâ liana bao theina la. Reipasaona tia ru kha châ la he. Kha na y nawpa su a do ta, Abeipa bie pahno ha chi ta, reipasaona na vaw tia thei aw. Hezy chata thokha ta la, Abeipa bie pahno kaw la na, a pakhy ngâ la, pao la palyu na. Fellowship lâta pao palyu na. Thlahchhâ tiama thlâ ta, mo za ta vazu, vazu, vazu ta rei aw hluh kha châ nai ba na. Eimo ma tyhpa na hi. A sâkhana liata la, a y nawpa su do liata, reipasao eima dyuh theina sâkha, a sâno liata la, Abeipa bie pahno. Abeipa khatlu hra ta pahno ra la, na y nawpa su a do vei khiah la na, na y leina na y khiahta la, vei khiahta la, pahnie thei palyu va chi. Thokhei deikua la, ama y nawpa su liata ama y la ra. Na, kei chi vaw châta he duasu lia y nai ba. He duasu lia y pareituhpa châta na. Chavei lâta duasu liata na y khiahta la ta za hi vaw ro ta, na y nawpa su peimawh, vaw peimawh chai ta. Tahmâ ta a châ châ lâta reipasaona eima tia thei tyh tahpa na a pachai ta, kei vision sa nama châ hra. Fire thei ta teh liana. Vâlâ bâ chalu kha a, pachi châ ma ta, pua pha tyh theina la, eima thlahchhâna su da kha he. Kha chô châ thei aw, ama thlahchhâna su kha. Anodeikua liata ta, hmosa kei pahno hei pasa kha la, kei chô ta ei chupa châta na. Ei y nawpa su dopa liata, y nawpa su do lei liata na y khiahta la, bie pahno kaw ra la, reihlu bâ vei na pao palyu aw. A do ngâ la thei va chi. Ei kha la na thei aw, thei parei va chi. Zawsi kha ngia la tua ra u, ei kha ngâ la tei va nai ba. A y nawpa su a do ngâ la vâta kha tei ta pahnie thei palyu vei. A râsai ngâ la. Eima rei khai kha, AD zy pu la, a râsai ha khao vei. Kha kha châ tyh na ta ma. Anodeikua na y nawpa su a do la tlô ta. He reina vaw y thei aw, kei y nawpa su a do hlâta. Fellowship ngâ la tlôna, Khazoh bie rei ngâ la tlôna, raihria tiama kaw tlôna, khazia pao heih tyh? Khazia reipasaona ei vaw dyuh thei kaw tyh vei? Tahpa eima y thei ngâ aw. A sâkhana lia khata, ama hno chi ta, y nawpa su dopa lia vaw y tyh ma, reipasaona dyuh khoh khiah la. A sâno, Abeipa bie vaw pahno kaw ma. He chôta ma ta a châ vaw khi ma vei khiah la, a châ khi ngâ taihta zâ lei ma rei sa. Sâthôhna liata, self discipline. Ngiapâtuhpa na zy eima paona châ he. A hluh via la, 100 liata 95 lei ma paw lei. A hluh via la kei chei ngâ chô châ ra cha. Eima discipline ha lei theina. Khai, thlahchhâ tiama ngâsâ kâ vy lei ta tiama. Zaza khi dei thlahchhâ ta my lâta paopa. Kha kha a y thei nai pa na. Overnight prayer hnei ngâ kaw tlai, khazia ta my liata lapinô paru la hawhta za y thei? Discipline. Ngiapâtuhpazy ta, he discipline ei vaw tei ta za liata la, thlahpa lâ liata rei kha na. Self discipline, sasyh a vaw pahniena hra. Ngiapâtuhpa ama yna sy a tai la. No, thokha la do vei. Abeipa bie pahno kaw tlôpa, a discipline thei rairai leipa ta ama pao kha châpa chu. Ngiapâtuhpazy ta eima phala kawpa châ ra la, biehrai ta peimawh a tah kawpa mo nai ma châ ba. He hro a hlao leipa ta la chariah tia ngâ, chariah pahnie tia eima tah kha na, chariah pahnie ngâ thlâ thei rimah awpa châ. Ei kha la na pahnie ngâ ra pahnie ngâ la pa chi. Hmo phapa khoh chi ta, khoh nata, hmahsiena chhuah khiahta la, sasyh a vaw theina a peimawh kha châ la he. Discipline na hnei vei khiahta la, pachâ ngâ la na hnei aw. Pachâ sa. Keima lia a vaw discipline thei lei ta la na. A pei da la. Eima chhuahna râh goal miah tlôkheituhpa discipline hi na. Ei vaw pahno la, ei na zada la na. Hawh hi, pachaih ta keima viasa lô lia cha, apa Wilson ne kei lâta thyupa ta via ngâ ta. Hropa nata la na thlu tlâ ta viasa leipa ta. Siaha lâta la, dawh 7 kha pi dawh 8 thei pata kaw lei ma na la. Thyu thei tlâ lei. Keima team lia cha chi la dawh 8, dawh 9, thokha la dawh 2. Khazy kha y tyh pi na, a vaw kei chu ei chhuah kha cha nai ma. Ei na no ta na vaw pathyu chi ngei ma ta na thyu theipa lei. Ei chhao la paly hra. A za ei mo haw ma mo pata ma mo dei thôh lei chhao la paly. Kha kha example ta châ e. Eima chhuahna râh miah tlôkheituh awpa ta la he discipline a peimawh. Eima chhuahna goal miah tlôkheituh chaina vaw self discipline châ la he. Ngiapâna liata, ngiapâtuhpa sia kawpa, ei ngia mo vâ. He ti rei ti, chyhsa, chakaotuhpa nei kei ta chakhina châta lei kha na. Pastor châ ma châ vei ma, bie chhotuhpa châ ma châ vei ma, Khazohpa rônah a hmei, ama kawpa, patlâna hneituhpa châ ma châ vei ma, kha la kô buana. He self discipline a hlao vei khiahta la, reipasaona a dyuh thei ri ma châ vei. He pahno chi ngeipa. Reipasaona a dyuh thei ri ma châ vei. Chavâta chata za châ chi la self discipline e. Kei chôta ta, a peimawh ei tah kawpa, ru kaw tlôhpa, anodeikua ta za ta eima zydua ta eima chu pathi via awpa na châ ta bei vaw rei khao ta. Na discipline ta kha na goal tlôkhei aw, ta za ta hi kha ma goal. Reipasaona a dyuh. Reipasaona a dyuh chi ta he, tahmâ ta sâ thôh pari vaw rei awpa na pipa tlô khiahta la. Reipasaona y theipa tawhta miah a vai discipline ta hi na. Miah reipasao theipa hmo example nie baw a ry kaw ta na. Paopazypa, chanô chapaw châna hmo rai rai a hnia hnei lei awpa ta principle pha kawpa. Pa hei ta a ngia pachhi awpa hlâta la siesai sy tahpa ta a hneisai lymâpa hi. A picture lia kha mo la ta ra u. Heta y la chhôh cha a ni hei ha ma. Na hmô ma? Kheta khi thokha la, a dai thei ri ma châ na, a dai zaw vei na ba zaw. Ni kia pala na mo thlôh cha la, na zaw thei vei chi. He, eima viasa nah chô, Wilson nah chô vaw châ tyh ta vaw rei tyh pi ta. Chapao pazypa pathlei awpa ta tyh pi ta. Eima vaw fast pi ta ABC na no thôh. Kâ vei lei ta eima za pathlei kha lei, pathlei palâ haw khia ma vaw ta ta. Eima viasa nah vaw pazy hei la, ei lô palai ta na. A tahpa theina. Ei, mia hriena kha mia chari la nai ba na. A pa ei la lo la pa, a pathlei la haw lai kha. Ama la kha ma khi na haw tei kei. Eima patu thai ma, hei ma ma. Self discipline na tei tua su. Obesity ta ngâ thawna châ ngâ hra nai ba na, thata nai ba na, a pi, na nie khiahta la, na thaw nai ba. Anodeikua la ta ta. Nie awpa kha chalei khao lei la, a vaw vaisa lei he la. Na, na vaw vai khiahta la, nie aw chalei ti ta na fridge la, nie aw hy kha na so lai khiahta la, na nao di cha na nie he aw. Kha la kha la nie aw kha a so lei tawpa la. Chalei lei aw ta kha a vai la pua khao lei la, na kha a discipline sa lei tu rai. Ano ei tlai ta, nie khao beih vei chi. A lua ta kha y chi ta, na zaw na ma la. A picture hawhta, khei hawhta, burger na mo la khiahta la, na nie heih paly aw. Ngiahmo a peimawh kha cha lei hi. Biesozy bo 22 châ 3 liata la, chyhsa sopa chata hmo moleina cha a hmô na ta, a nô sai tyh ta, a ngâpa deikua chata, hria tyh ta, riethei a tao tyh. A peimawh hra tlai ma, Bible ta vaw ro la hi na. A sopa ta la moleina cha hmô ta, a nô sai tyh. A sopa eima luh lei kaw châ thly ta sai keimo hry liata tu. Reipasaona y theipa tawhta discipline ta miah vai la he. Eima patu thai ta tu. Kha eima vaw hei a. A sânona principle ta hnei awpa byuh ra la he hi. He kei ta ma la ei chu kawpa, a ru ta kawpa. Ei thei pathla ma lei la example ta office ta zabâ ta, office ta rai hria hra ei riethei ki cha hi, ei riethei tuh chata la zabâ pi ta, âmo ei vaw kho ta. Eimo ma la, za la ta na. Âmo leipa a vaw chhuahna a ru theina la. Eima taotuhpa hmo, habit pha lei la ei kha pi ta pathlei ru cha. Sânona liata peimawh kawpa, discipline chôchâ liata sânona peimawh kaw a principle tlai ta hnei byuh la he. Ano a palôhrupa a vai theipa leipa chyhsa cha, khihpi chôpa, ku a hnei leipa hawhta châ. He liata palôhru vai ta ti, Mara reih ta miah sopa ta na, Mongyuh reih ta la rana mo ta ru. Ano sasyh nata sasyh a control thei leipa, a discipline thei lei la, khihpi ku a hnei leipa na chô chipa na lyu la ta châ chu na. Ngiapâtuhpa nâ zy khazia vâta ma Sâtâ ta miah tei ngâ lai ma tah khiahta la, Sâtâ he Bible ta pi ta la, chakeibarôhneihpa nie awpa tluapa, a khie ngâ lâ aw na, khie ngâ lâ tahpa cha. Kha daihti no liata keima eima kho kho ta vaw y zy a pei thei ta la. Ano tlai ta principle hnei ta, a prepare ta, a control ta, a vai bu nai mo na. He discipline nata principle ta vaw hneituh zaw hi na eima zydua ta hi. Marasaw na eima discipline chhie tu zaw ta a pachâ ta keimo sasyh liata hi. A chyu chyu ta discipline a chyu ei khâpi ta hnei thei va chi. Principle ta eima hnei na tala eima habit a phapa tlyma, a chhiepa hi eima ry ta eima so thei. He a pathu kha chala he. A principle tlai ta self-discipline vaw hnei chi ta, hmo phana taotuh kha, phaohri hawhta la khao va chi. Example ta kei example ta ei vaw rei khoh kaw la. He a kaw rei. A ha kha cha he na deikua la, ei tao tyhpa châ vâta la vaw rei chala. Modi ei tha châ ki maih ta pathli lei tyh thai na. A hmeiseih ta chu, modi thyu kei la pathli lei ta rakhô pasai thei na kei la. Pathli leipa nama hluh aw, eima zy liata na. Thokha la cha, pachâ chapaw na. Modi ta na, a principle hawhta vaw hnei, thli chei ngi awpa hawhta discipline ei vaw hnei ta la, ano dâh la phaohri ta la khao pi. Tlô, hmo phapa na châ ta kha pahno la cha. Kha pyly ta kha a principle tlai ta na discipline kha na vaw hnei khiahta la, kha temp ta a ly la. Pachô miah chadô khai aw ta miah vai la a vai bâ rei khata kha miah vai chi lei la cha discipline ta kha miah mâ ngâ ri ta mo ta la sia thei na kha na. Like a city whose walls are broken through is a person who lacks self-control. A yzie tala, ano nano a control thei leipa, discipline, self-discipline hnei leipa na la, khihpi ku chao khai hapa na a châ e ta la cha. A khihpi a ku ma hnei khao vei, a chhie ta a cha phie khai ta na cha a yzie tala, ama kho tita kei chao ei ta, kei parao ei ta, kei pabua ei ta, ama pahnie ngâ lâ aw ta na cha. Cha pyly ta chu na, Khazoh bie pahno kaw chi ta, na y na su liata y chi ta, na discipline pathla thei vei khiahta la, reipasaona adyuh pahnie thei beih va chi. He ngiapâtuhpa na ta, ei Mara ngiapâtuhpa hluh zakha liata sychaki ta lei eima pha la lei hi. A peimawh thei hi, ei papeimawhsa khapa ei zy pathla thei ma leipa châ hra ta na kei chô ei tei kaw hra. A sâthôhna, hmo rai no pachâ vei. Discipline he, ei khâpi ta self-discipline hnei a ru kha cha. Daihti vâ ropi a ru tyh. A theilâpa a vaw lâ na ta ngâlâ a phahnaizie eima pahno tyh. A dona ta lâ pyly chhao chala. A discipline tyhpa na zy kei la na. Bible ta miah chho ta Hebrai 12:11 liata kha, chhoreina discipline he pasa tao nota la ly achhihpa ta a lâ leipa ta pachârôhpa ta tlao a lâ tyh. Pasa tao khai tawhta deikua cha, cha liata hriepa ta a ypazy châna châta, thei thlalôh achhih ngaitapa siana cha a papua tyh. A theilâpa a vaw lâ tyh na tah Bible ta miah chho cha. Eima vaw discipline ta hi na. A peimawh thei. He discipline le a principle eima zydua ta hnei khai tu sy zaw hi na. A peimawh tu aw. He tlu ta peimawhpa y vei. Ta zâ liata sâ vaw rei pi ta châ khiah. Na y na vaw ngia muh vy, kha vaw ngia chi ta vaw mo ula. Châ khiahta la, kheihawhpazy lia heta ma self-discipline ei hnei aw? Thiehpa ta, ei vaw reipa na kha pha ta vaw ngia muh vy e. Kheihawh su liata zy ma discipline hnei aw? Chi eima chi leina su liata y lei awpa ta a vaina so aw ba. Example ta vaw rei keima viasa la cha pahneisaisana kho kawpa ta. Pahneisaisana kho kawpa na kiapâh nama y khiah la ama leina ma a pahno lai rei na chata. Ta ma ei rei na. Âmo saipa cha he. A laisei thai vei, eima chi leina su hi na, na laisei nawpa su châ vei. Nama patu thai ma? Chyhsa example ta eima rei aw, khei aw ma cha khei na chi leina su, sâpali sâpangawh vaw rei ta vaw mo ula. Chyhsa kyh reithaipa, reithai kawpa na châ ma? No, example cha chu, na châ lei thei ngâ aw. Nâ la châ va chi. No, bie lô, chyhsa kyh reithai kawpa na châ ma, bie lô hawh rei ta khih padei tyhpa, tao awpa tao hmâ khao tyh leipa ma? He ngia muh vy. A hei saipa la, y lei awpa ta hma la tu rai. A châ ba kha cha aw hi na. A ru thei da la keima zy pi, ti lô hawhpa ha ta ru pi ta, eima vaw rei hmeiseih ta la, chyhsa kyh kaw reipa tita ma ta. Ama eima reipa ti châ ta la na. Chyhsa kyh rei ta vaw nom kaw chu e. A sâno liata, hi ha vâta mozotuhpa na châ ma? No, hi a y thei la he. Chyhsa pathi chhie kawpa, kei zy pathi chhie kha ta lei ba. Ei pathi chhie hra ta la. Nâ Khazoh ngiachhiena ta ma lei so thei kawpa ta pahno ta. Hi ha vâta mozotuhpa, a hrona su tlyma, a ei chhiena kha na y nawpa su châ vei tahpa pahno la tu rai hi. Sahma tlyma drugs, sahma do liata, Abeipa cha na vaituhpa châta a pha la awpa na ta la na pahno la hra na ta ngâ kaw la zy y vei na do palyu aw. Example ta vaw rei chalei na. Chanô chapaw châna liata chi leipa, Krista vyta chi leina su liata ly châ ngâ kaw bâ vei. Hata ma. Hei, a si, ei kha la, lawrei liata bu na ta, India support ta miah châ dei, pahnona chi kaw cha, heta rei vaw. Apa pakhapa he camping lia a ngia ta vaw pi pathi ta. A palôhru lâta KS hnei a vei kha châ ta. Thâtihpha kei chho ta, Khazoh bie kei rei thlu ta, kei pahnie awpa a chhuah kha cha rai vaw. Chatachata khai, Abeipa ta eina tah ma châ pahno leipa ta, vaw no ma ta. Chaliata hmo sâkha a kei tao tlamaw ha cha, thâtihpha cha kei chho tlai, mami, kei ta ta, thâtihpha cha vaw chho tlô sa. Khazoh ta kyh cha pachâ kaw la, tah ta chho chaimâh, chho chaimâh, chho chaimâh ta. Bu sai chapi na ta, khai ra chu, a sai ta bu sai chapi na ta, chho, chho, chho ta. Chanô ta cha khih leina chho khai ma chi ma vaw ta ta. Ano ta vaw tei la na. Âmo la âmo ta Bible vaw chaki ta ma ta na vaw chana ma ta. A y lei nawpa su liata kei y tlamaw ta, a kei pi chei tlamaw he chu. A byh lei da la kha zy kha na. Eima y nawpa su pahno byuh kha cha la he. A discipline chupa. Eima patu thai ma, a he a peimawh thei da la. Eima y nawpa su dopa liata eima y lei vâta eima paona sa da la na. Ngiapâtuhpa na, eima hluh kha cha la he. Eima y lei nawpa su liata eima y vâta eima paona sa la he. Na chi leina su liata y rai kha, ei viasapa pakha vaw kha he sala, ei vaw rei kha la vaw pahno la paly ta, ano chô he, a taono cha, ei, nie dopa châ lei lei ta, a khano cha chapaw sa ta, ama reina châ chi cha, a do rai rai khia a khano call tyh. Ama seipa cha chu, sahma a do rai rai khia a khano call tyh tahpa cha. Ta kheihta ma, kheihta ma, a hry, a hry, a hry, ama vaw pabâ tlamaw pa ti chu. Ano ta rei lia châ chi ta la, ei syno leina pabâ tlamaw na ta. Ama seipa cha chu, ano ta reipa cha chu na. Kha, ano ta a vaw vai thei na, a khano a kei kaw tlamaw ta sahma do ta vaw pahno ta a tao chei tyh na. Kha la khata vaw do lei sala, a vaw vai sala, a khano cha pabâ hlei vei. A y lei nawpa su, a tao lei hmo vaw tao tyh ta chu na. Example cha chu, thai ma, a sie la chu cha lei chu na. Eima y lei nawpa su lia vaw y ta zy hi. Eima y lei nawpa su liata y lei awpa ta, eima self discipline la peimawh la he. He reipasaona eima tia nawpa chai chi. A peimawh saosaopa nai pa châ pa na. Kha, sânona liata, tiama via a byuh he zy liata hi. Hmô vaw. Bible reih hluhpa peimawh kha cha la he, a discipline Bible reihpa byuh. Thlahchhâ, Bible, thlahpa lâ sai châ nai ta, thlahchhâ hluh peimawh hra. A thei kha la thlahchhâ hi na pangai tua su he. Tawhta la, Khazohpa na chyhsa, Khazoh chyhsa, ta chu na, Khazohpa chyhsa. Khazohpa chyhsa kiah liata y hluh. Khazohpa chyhsa na kiahpâh liata y hluh zy eima châ peimawh thei da la. Viasa moleipa na zy ta nôchâ phapa nama parao, tah ta Bible ta miah chho ta na. Viasa moleipazy ta nôchâ phapa nama parao, tah zy miah chho ta. Kha, Khazohpa na kiahpâh liata y kha peimawh kha cha. Kâ vi lei ta y hi na. Tiama via byuh kaw na su na sai cha he. Kâ vi lei ta ei kha châ, hata ei khata, ei kha châ y a chhu tua rai u. Ngiapâna reipasaona dy lei he na. Tiama via eima byuhna su hi, Biehrai reih hluh, thlahchhâ hluh, Khazohpa chyhsa kiah liata y hluh. Tawhta kâ vi lei ta y he, kâ vi lei ta y he, sakhei vaw rei khoh kaw la kei chu taopa châta. Kâ vi lei ta y hluh hi na, reipasaona a dy ta peimawh kawpa sâkha la eima sasa pa, eima hraona eima thei nai pa châ ra ba. He, a discipline ta discipline byuh kha na. Ei viasa na chô vaw challenge khoh kaw ei ta, tahmâ he kei viasa na pakha pano chô ta la. Hata charei ta hi. Chutuh, pachu, Sunday na. Partial châ vei khiahta la, liquid. Ei fast kha la. Hata ei khata, pangai kawta pati nie la, Khazoh ngia chi ta, noh palih la, noh thôh la, châ kâ vi lei ma na ma. Heta hi, eima vaw discipline ta la, a peimawh kha châ la ha. Eima ngiapâna tha miah patlô thei da la na. A discipline ngâ taihta ti byuh nai ba hi. Mata chi la, Friday, Saturday, Sunday la khata y aw ta kha pachâna hnei bâ ta. Hriatuanoh tawhta Thursday he la mawh tlai nie. Kha khai tawhta kha kâ vi lei tyh tyh pi ta. Eima ngiapâna tha miah patlô da la. Reipasaona a dy aw tha miah patlô ra. Nôchâ phapa miah parao, patheituhpa a hniatuh lei hezy peimawh kha cha la he. Self discipline leipa ta la khâpa hmâ pha kawpa ta tao thei beih vei. Hlaotloh awpa ta la hnei cheingei a byuh. Reipasaona a dy ta hlaotloh aw cha khiahta la he, a sâthôhpa he na hnei cheingei a byuh ta he vaw rei khoh ta. A châ chai na vaw motuh bu vâ. He la peimawh ta châ hi, screen kha nama hmô thei ma, kha kha la a vaw screenshot u la, tei kha da la. Y nawpa su hi kha la kha. Thiehpa kha vaw moh chi ta, vaw palâ kha hiata, self discipline a hlao ma lei thei hi. Y nawpa su dopa liata y, sâkha. Kha liata kha bai heih chi ta, Abeipa bie a vaw ta pahno, sâno. Cha hlei khô ta self discipline kha baipa ta raih, reipasaona eima tiah thei kaw chai lei, reipasaona eima tiah thei lei hi. Hlaotlohna success rate cha a sâh kaw chai lei hi. Vaw ngia mu vy, nama hro liata vaw apply tua raih u. A peimawh kaw chai ma hi, thiehpa kha la self discipline kha vaw pahlao ma leipa ta, y nawpa su dopa liata y ta Abeipa bie a vaw ta pahno, vârâh la Khazoh reipasaona tiah thei la haw. Anodeikua tahmâ ta ei vaw reipa liata he la na, na tiah awpa hi, awpa hi, pahniena eima kei taona chance na, a sâh kaw chai, hlao eima tloh theina chance a sâh kaw chai ta, ta pahno tlâ cha. A hia kha lâta deikua la, na y nawpa su do leipa liata y pa la chi. Abeipa bie deikua la na pahno kaw hra, a discipline pa tlôh, reipasaona tiah beih va chi. Na failure rate a sâh kaw chai haw, na fail ngâ la haw lei. He hi na ngiapâtuhpa ta eima kei so pachâ chai, mah ta su hro la he la Bible rei, thlahchhâ tlamaw a peimawh kaw chai. Eima taona sa keima so. Bible reipa na châbu hropa rei ma sâh ta ei. A pa kei liata, eima sawchapaw sa la pahno la hawh ta. Azao eima mopa na, sâ ma na kao lei baipa na ma, tha ta ni mo ta chu, sâkha nahthlie ta ei mopa ta ei nahthlie na sa. Hmo ei nahthlie la hmo phapa na. Cha ta chôta ma ta reipasaona a tiah pathla tah vei, eima vaw discipline lei ta la a tiah thei vei reipasaona he. Heta zâ liata eima zydua ta eima pahnopasia awpa khoh kawpa na la hmo ei vaw reipa na zydua kha na. Khâpa ma na, khâpa ma nâma ta na ngia chai hra. A sâkhana liata la, na y nawpa su dopa vaw tlua thai ta, na y lei nawpa su lei vaw y tyh kha. Na pao tyhna su kha pangai lei kha, pahnai vei. Keima viasapa châ pakha chi la, khe he, ei do ta do lei liata na vaw test tyh, sahma aw kha phi room liata na sopa la, ei do do lei na vaw pasia ta a do. Yzie kha, yzie hnei vei haw kha na. Châ hnei pathei lymâ hmo pha lei khei aw raih hi, sahma. Pathei a chhuah chi ta, a chy chy ta, na kiapâh na so la a chô ta, pathei beih vei chi, chu riahpha kaw ta rei ngâ. A discipline ngâ na na byh lei na. He la reipasaona eima, he hlei khô la pachâ chaipa hmo nano rei awpa ly, nano he hlei khô la. He hi a daih kaw chai la reipasaona adyuh pahnie thei aw ta hi. He practical he na, a practical ta hmâh sih la reipasaona na vaw dyuh thei nama. Thei ta zâ liata riahpha kaw ta rei ngâ ta. Atazâ liata aw reipasaona cha khiah. Khata vaw tao sih la, vaw paotla maw sih la zy tahpa y thei na. Abeipa ta maniah chhi sala. Ngiapâtuhpa châ pi ta ei kha la eima paotla maw thei tyh. Ano ta. Atazâ zy vaw rei pi ta, pipathi a tah chi ta. Hmo vaw tao chhei tyh cha, na tao chhei tyh na châ kha, na pipathi kha, na pipathi a lei haw na ta na châ tyh râ lei cha na. Na y nawpa su a do lei vâ sâkha cha, chavâta na pao châ kha, na tao chhei châ kha. A sânona liata Abeipa bie na pahnopasia tu ma vei châ kha. A sâthôhna liata na discipline pathla thei ma vei vâ châ kha. Khavâta kha na pao cha nei ngâ la ha. Eima patu thai ma. Heta Abeipa ta a ry ta sala, zawpi tlamaw pi ta, eima kaw thyu heih da no chô, Abeipa ta daihti miah pie sala eima reih heih cha sala aw. Zâ liata Abeipa ta bietha eima reihpa cha, eima zydua châta, Abeipa ta byhnâ pie mawh sy.